بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وافتح علينا فتوح العارفين، ووفقنا توفيق الصالحين، واشرح صدورنا، ويسر أمورنا، ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола Къуддиса сирругьу ХӀасан устарасул «Хуласатул Адаб» абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, шайихасе хъулухъ гьабиялъул адабазул нилъеца баян кьолаго. Нилъеца гъуркьараб дарсида бицун аралдасан ккола, шайхасул хъулухъалде унеб мехалда мурид камилаб куцалъ каки чурун вукӀине ккела, 15-цӀуниги я жеги цӀикӀкӀуниги «Астагъфируллагь» абун тавбу гьабизе ккела, гьелда хадубги «Алхам», «Къулгьу» цӀализе ккела, муршидасул рухӀалъе гьадиялъун жив кьезе абурал байтал нилъеца баян гьарун, нилъеца гъуркьараб дарс лъугӀун тун букӀараб ккола, нухда вилълъулеб мехалъ рабитӀа гьабун вилълъа, файз тӀалаб гьабизе хӀел-хӀел гьабун ракӀ бекун абулел байтал нилъеца цӀалулаго. Ва нилъеца гъуркьараб дарсида бицун ана файз тӀалаб гьабизе хӀел-хӀел гьабун ракӀ бекун абураб рагӀиялъул магӀна. Ибну ГӀатӀаиллагьи Искандарияс ХӀикамалда рехсулеб букӀин, 113 абилеб хӀикамалда, «Вурудул имдад», ай Аллагьасдасан инсанасе бачӀулеб мадад, ай магӀнавияб лъикӀаб хӀал, файз, «бихӀасабил истигӀдад», ай гъусул къачӀай хал гьабун бугила. Мах цӀваканагӀан бакъалъул асар гьелда тӀад загьирлъулеб киниги, цӀвакараб матӀу лъугьиндал бакъ гьелда тӀад кунчӀулеб киниги, ва шурукъул анвар, ай Аллагьасдасан рачӀулел магӀнавиял нуразул кунчӀи, гӀала хӀасаби сафаил асрар, ай инсанасул жаниса сирру бацӀцӀалъиялъул къадаралъ жиб букӀулин абун. Нилъеца нужее гьеб бицун ана Шурнубияс, радияллагьу гӀанхуяс, жиндир шархӀалда гьеб баян гьабураб куцалъ. Хадубехун гьаб баян гьабулеб буго МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀиясги, рахӀимагьуллагьас, жиндир ХӀикамазул шархӀалда. Гьел ХӀикамазе шархӀ гьес гьабураб буго лъабго нухалъ, батӀа-батӀаяхъа, жиб-жиб нухалъе кӀинус-нус сагӀатги бугеб. Общий хал гьабунани 600 сагӀат гӀадинасеб жо, 600 нухалъ маркӀачӀудаса бугулиде щвезегӀан, ахиралда хвезегӀан цебе, рахӀимагьуллагьас, тӀехьги къватӀи биччарабу «ШархӀул ХӀикам» абун щуго томалда жиб бугеб. Ва гьес гьеб шархӀалда хъвалеб ккола: «Ва гьайгьата кисайла ан ятахӀакъакъа ладайка дуда аскӀоб хӀакълъи ал-истигӀдаду къачӀай». «Ва ан татаматтагӀа бисафаи сарира», гьединанго дуца батӀин бацӀцӀад гьабиялдалъун пайда бусиги кисайла букӀулеб, «мин тилкал кудурати», гьел хӀабургъалабасан рацӀцӀалъи буси киса дуе букӀулеб, «илла ин ахазта нафсака бил вазаифи ллати акъамака Аллагьу гӀалайгьа», Аллагьас мун жинда тӀад чӀезабурал ишаздалъун дуца напсалдасан тӀалаб гьабун гуруго. Ва Аллагьас дудасан тӀалаб гьабулеб жо, дуца напсалдасанги тӀалаб гьабун гуруго, вастакъамта гӀала залика, мун гьелда тӀадги чӀун гуруго, муддатан тӀавилатан, халатаб заманаялъ, цо къуялъ дуца гьеб гьабунин абун, дуе гьеб батӀин бацӀцӀалъиги истигӀдад къачӀайги хӀасуллъуларила, хӀасуллъизе кканани мун гьелда тӀад хӀалтӀизе кколила халатаб заманаялъ. Ва гьелдасан кколила дуца вирдазда тӀад чӀей гьабила. Гьединал гьел вирдалги жинца дуе баян гьарурал сордо къоялда жаниб чияс жал гьаризе кколел суннатал жаласанила ва гьединанго реццарал жалаздасан. Идан цинги хъвадулеб бу жинца, фаанта мунила, из тугӀриду гӀан гьазигьил вазаифи, мун гьал вазаифаздасан вуссидал, ва тушгъила нафсака, дуца дур напсги машгъул гьабидал, бадалан гӀангьа, гьел вазаифал, гьел дуда тӀад лъурал жаласан цоги жуялдехун. Ва Аллагьас дудасан тӀалаб гьабулеб таклифалдасанги мун вуссун мунги вугунани, битатӀаллугӀи илал варидати, дол Аллагьасдасан рачӀулел варидатазде ваккун балагьун кидаде гъо бачӀинабун, Аллагьас тӀад лъурабги тӀубазабичӀого, аллати талуззу лака, дуе лаззалъун кколел гъол варидатал, ва тубризу лака, дуеги загьир гьабулеб гьелъ, маканатан гӀалиятан байнал акъран, кьерилазда гьоркьоб тӀадегӀанаб макъамги. Гьединан мун вугунани, дур мисал бугила каман ятӀмагӀу, хьуллъулев чиясул мисал, ан яркъа илал сатӀхӀи, тӀухде вахизе, бидуни суллам, малиги гьечӀого. Малиги гьечӀого тӀухде чи вахуларила, мали къварагӀулила тӀухде вахизе кканани, Аллагьасул рахъалдасан рачӀулел дол варидатал щвезе ккананиги чияс хӀалтӀи гьабизе кколила, ав каман яги гьев чиясда релълъун, яъмалу, жиндир хьуллъулеб, ан юшфия мимма югӀани бидуни гӀилаж, даруги гьабичӀого сахлъизе букьарав чиясда релълъунги гьев вукӀулила, щибго даруги гьабичӀого. Дуе къварагӀанани дур батӀин бацӀцӀалъизе, дуца Аллагьас тӀад лъураб таклиф тӀубазабизе кколила, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул суннатги цӀунизе ккола, дов унтарав чи сахлъизе кканани, дос дару гьабизе кколелда релълъун. Ва щибго гьебги гьабичӀого, Аллагьасул рахъалдасан варидатазухъ балагьун чӀарав чиясул мисал ккола, анищаз хур бекьарав чи, щибго хӀалтӀиги гьабичӀого, бригадирас жиндие кутакалдасан гӀемераб моцӀрол ахиралда цинги гӀарац хъван батизе къварарав чиясулги мисал. Нилъеда лъазе ккола дуниялалъул рукъуб, нилъее дунявияб иш гьедин щолареб махалъ, Аллагьасдасан рачӀулел варидатал, лъикӀал хӀалал нилъее цӀакъго цӀакъ щоларелъи. Хадубги хъвадулеб бу, рахӀимагьуллагь, МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс гьаб хӀикамалъул ахиралда байт жинца рехсун хадуб, шагӀирасул: «Таржун нажата, дур хвасарлъиялъе хьул бугила, ва лам таслук масаликагьа, гьеб хвасарлъиялъул нухазулъе мунги лъугьинчӀого, инна сафината ла тажри гӀалал ябиси, гама ракъдаллъиялда жиб билълъуларила ралъдалъ гуруго, мунила дуе хвасарлъи къварагӀанани, мунила хвасарлъиялъул бакӀалде вилълъине ккеларищила, дуе гама билълъине къварагӀани, дуца доб ракъдаллъиялдаса лъелъе бачизе кколеб киниги». Ва жинца хъвалеб ккола: «Фагьазигьил имдад, гьаб имдадила, ал-мутанаввигӀа, батӀа-батӀияб, жиб-жиб вирдалъул жинди-жиндир хасият бугеб букӀулеб мадад, хӀал Аллагьасдасан бачӀулеб. Иннама таъти, жиб бачӀулебго, натижатан, натижа, ай хӀасуллъун, лил истигӀдади сулукийи, инсанасул сулукияб истигӀдад, Аллагьасул нухалде лъугьиналъул къачӀаялъул истигӀдадалдасан, гьелъул хӀасилалдасан бачӀулеб жо бугилеб. Ва самратан, ай файдаб пихълъунги, лисафаи сарирати, инсанасул батӀин бацӀцӀалъиялъе, ва тӀагьаратигьа мина тагӀаллукъи бил агъяр, Аллагь гуребщинаб жуялдасан дуца гъоб гӀицӀ гьабиялдалъун, ва шифаигьа, дуца гъоб сагъ гьабиялдалъунги, минал адваи вал авзар, зарал базабулел жалаздасанги унтабасанги дуца батӀин гӀицӀ гьабураб махалъ хӀасуллъулила дуе сафау сарира. Гьединанго дуца гьебила, гӀицӀги гьабураб махалъ дуниялалдехун дур ракӀ хурхиялдасан. Ва гьединанго дуеги кӀудуллъун ккараб заманиялъ Аллагьасул тӀадегӀанлъи ва гьединго Аллагьасул гӀазамат кӀудуллъи, гьеб махалъ бачӀулила дуе. Аллагьасул авамиразда мун нахъвилълъиналдалъун, нагью гьабураб жуялдаса рикӀкӀалъиялдалъун, гьеб махалъ хӀасуллъулила дуе доб сарират бацӀцӀалъиги жанисарахъ, ва гьединанго ал-истигӀдаду сулукияб истигӀдадги къачӀайги гьеб махалъ дуе хӀасуллъулила. Аллагьас Къуръаналда жанив хъвавухъе: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, валлазина жагьаду фина», гьел гӀадамалила жинде улеб нухалъулъ жодоца цӀакъ бахъарал, «ланагьдияннагьум субулана», жинца гьел тӀуритӀизего тӀуритӀичӀого теларо жинде улеб нухалдейин абун, ай жив лъаялъул нухалде. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьел файз бачӀизе кканани, устарасе хъулухъалъе улев мурид жив вукӀине ккола цевехунго жив цо чанго къуябаз жив къачӀалевлъун. Рукъу бугеб телевизоралъухъ кӀванагӀан жив балагьуларевлъун. Цинги WhatsApp-асан, одноклассникалин букӀа гьеце цогидаб, цинги къваригӀел гьечӀебщинаб гудекӀабазде жанивеги лъун дагӀба-къец тулездасан жив вукӀине ккола жинца, жиндир батӀин кӀварагӀан бацӀцӀад гьабулевлъун, устарасухъе улаго жив хӀел хӀедун, ракӀ бекун, жив вукӀине хӀузуралда, адабалда улев куцалъ, Ибн ГӀатаиллагьил Искандарияс 13 абилеб хӀикамалда хъвавухъе ккечӀого букӀине: «Кайфа юшракъу къалбун», кинила ракӀ гвангъулеб, цинги чиясул, хасго муридасул, «Суварул аквани мунтабигӀатун фи миръатигьи», дуниялалъул кавнуялъул суратал жиндир рекӀел матӀуялде печат гьабун кьабун ругев. Ам кайфа ярхӀалу илаллагьи, кинила гъов Аллагьасде улев ракӀ гвангъун, ва гьува мукаббалун бишагьавати, гъовги вукӀун шагьватазул лаззатазул гудраз вухьун цеве виччаларуго. Ам кайфа ятмагӀу ан ядхула хӀадраталлагьи, кин гъосул хьуллъулев жив Аллагьгун, жив магӀнавияб куцалъ магӀияталде, ва гьува лам ятатӀагьар мин жанабати гъафалатигьи, живги вукӀун вугев хӀалалъ гъовила. Жинца рацӀцӀалъи гьабичӀого гъафуллъиялдасан, жинца гелъ релъенлъи гьабулеб жунублъиялдехун, жунубав чи, ай, черх чуризе ккулев чи, тӀадаб черх чуриялъ машгиталде бегьуларев киниги, гъафлаталъул жунублъи бугев чи, Аллагьгун хӀадраталде, магӀияталдеги бегьуларила. Ам кайфа яржу, кинила гъосул хьуллъулеб, ан яфгьама дакъаикъал асрари, жинда цужуялъул, Къуръаналъул, хӀадисалъул яги кавниялъул дакъаикъал тонкостал балъголъалаби жинда ричӀчӀизе, ва гьува лам ятуб мин гьафавати, живги вукӀун, жиндир хъущтӀеласан, мунагьаздасан жинца тавбуги гьабичӀого инабун. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизе кколеб жо. Хадуб хъвадулеб ккола, ХӀасан устарас къуддиса сирруяс Сиражу Саадаталда, устарасухъе улеб махалъ мурид кин ине ккулев абун баян гьабулеб бугеб, гьабги жакъа кӀвар бугеб жо бу. 130 абила страницаялда хъвалеб ккола Сиражу Саадаталда. Нижехъ бугеб нусха халабун. Ахбарани ал-гӀалиму хӀажияв, ал-бакьачӀи, бакьачӀица хӀажияс жинда бицанила. Разакъагьуллагьу ат-тавфикъ, Аллагь жиндие тавфикъ кьеяв, жиндир ккараб къиса, жив ГӀабдурахӀман хӀажи ГӀасавиясухъе улаго, устарасухъе улаго, гьалъ нилъеда малъулеб бу, устарасе хъулухъ гьабизе улев мурид, нухда кин жив вилълъинев, кинаб адаб жинца цӀунилеб, нилъ рукӀине церехун нилъее устарзабаз хъвараб нилъеца мисаллъун кколеллъун. Нижее дарс цӀалулаго, цу кӀвар бугеб жо батидал, мунал чурев АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица абулан гӀемер гьабила дир вас, нада бакьулъ чӀван букӀине кколеб жо бугин абун, ай кидаго цебе. ГӀабдурахӀман хӀажи ГӀасавила, къуддиса сирругьу, жив чӀаго вугев заманиялъ, бакьачӀица гӀалимчи хӀажияс бицулеб бу, жив вукӀанила гьесухъе зияраталъ улев, ГӀабдурахӀман хӀажи ГӀасавиясухъе, къуддиса сирругьуясухъе. Ва кана магӀагьу ражулун ахар мин муридигьи, жинда цадахъ вукӀанила цоги чиги гьесул муридзабасан. Ниж гьесухъе улаго нухда, ниж анила, нижеца гӀемераб хабарги бицун, щибго пайда гьечӀеб гьеб хабаралъулъ. Ва жодоца жодор черхги чуранила гӀурулъ, зубалазда гъуркь, фардав щибгоги гьечӀого. Ниж щведал ГӀабдурахӀман хӀажи ГӀасавиясда аскуре, гьес нижедехун абунила гьадинаб рагӀи. Ла яжузу, бегьуларо, лиззаири, устарасухъе вачӀулев чиясе, ан ятакаллама фи тӀарикъ, нухда жив гаргадизе, била фаидатин фи, щибго файда гьечӀеб жоялдалъун. Гьединанго бегьуларо мурид, устарасухъе вачӀулев нухда дурагьани ратарал кафебахъ, ресторанахъ, кин квен гьабулебила лъалареб, каки чуриялдайищ, каки чуричӀогойищин абунги, гьебги адаб теялдасан ккола. Мурид, жакъасеб къуялъ вакъуца хулев цониги гьечӀо гьаб заманиялъ, хасго нилъер Дагъистаналъул ракьалда, рукъуса цадахъ каки чуриялда, хӀузуралда гьабулеб, бусизе лъицаго нахъ чӀван вугев. Гьебги буго жакъа гӀемер данчӀвалеб жо. Чанги устарасухъе улев мурид, нижехъе рещтӀидал нухда каки чуризе яги гьадин, нижеца квен цебе лъедал, цуцуяз абула, жал цу фуланаб нухда бугеб кафеялда квананила, ва гьединанго цоги столовиялда квананила, гьадин додин гъодин абун. Нилъеда лъазе ккола тӀарикъат жиб букӀи, батӀин бацӀцӀад гьаби, батӀин бацӀцӀалъиялъе кванил, каки чуриялда гьабураб кӀудияб асар букӀи, нахъ нилъее бачӀизе бугеб. Гьелъ ГӀабдурахӀман хӀажи ГӀасавияс абулеб бу гъозда, нухда гаргадизе рекъуларила муридзабазе устарасухъе рачӀулеб мала ягӀниялдалъун, яги телефоналда жанив ваккаризе, къварагӀ лечӀебщинал видеобазухъ балайзе, жакъа гьебги цо балагьалда тӀадеги анцӀго балагь бугеб, нусго балагь бугеб. Ва ла яжузу, бегьуларо, ан ягътасила тахӀта ссамаи бикашфил гӀаврат, гӀавратги цебелъун, зубалазда гъуркь чурдезеги рекъуларила муридасе, гьебги бегьуларила гьесие. Хасго жакъасеб къуялъ нилъеда гӀемер рихьула, цинги цӀиналдаги накуялдаги гьуркьу бакӀ бахчичӀого чурдулел. Жиги-жуги цогидаб къаркъалагицин къватӀиблъунги рекъуларо, бал ягътасилу фил байт, рукъу чурделилаго, рукъу чурделилаго. Баниялъул чурдазеги чурдун вахъилаго, гӀавратги бахчун. Сумма цинги, ясира гӀалал вукъуф, устарасухъе улаго жив вилълъина вукъуфул къалбиялда, рекӀел хиял цинги гьабун, ай, рекӀелъ Аллагь, Аллагь хӀузур цӀунун, дуниялалъул амраби ишаса, шагьват-лаззатаса нахъчӀван гьеб, Вал хӀузуралда жив вилълъина устарасухъе. Щегъ гъодин вилълъулев? Жив гьечӀого вукӀине устарасухъе, жив мусорги бусун улеб, мусорный машинада релълъун жив гьечӀого вукӀине, гьеб хъвадулев вугев ХӀасан устарас мактубаталъул 103 абилеб страницаялда, гьевго ГӀабдурахӀман хӀажи ГӀасавияс, къуддиса сирруяс, абуланила: «Инни, хӀакълъунго дун, калвади, кӀкӀалал мисалалда релълъун вуго, аллази ютӀрахӀу илайгьи куллу хабис, кинабниги чуруклъи жинде балебин», абун. Гьедин нилъ гьечӀого рукӀине кӀванагӀан, нилъецаги рацӀцӀалъи цӀунила, устарзабазе нилъ сабаблъун зарал ккечӀого букӀине, нилъеца дагӀба бавухъе, нилъ устарзаби рукьулеллъун ругунани. Фаиза кана ззаир, зияраталъ улев чи яги хъулухъалъ улев чи жив вугунани, ясиру гӀалал хӀудур, хӀудуралда жив устарасухъе улев, гьесда тӀаде цинги гамачӀ буртанигийила кьурулъан, гьеб заманиялъ гӀайиб устарасда букӀулила, устарасев цӀунулила. Устарас кин гьев цӀунулев? Ай, илгьам рекӀелъе рехизабун, гъосул батӀин бацӀцӀалъиялдалъун жив цо бакӀалда лъархъизе, яги жив цо бакӀалда чӀезе, яги жинца цо бакӀалда каки чуризе, азарго батӀа-батӀиял рукӀула Аллагьас гьев чиясе гьарулел цӀуна-къаниял, гьебги ккула устарзабазул баракат, яги доб гамачӀ буртулаго, доб гамачӀ тӀаде щвезегӀан гъосие, цинги ха цугидаб цӀуни гьабун, гьеце цугидаб куцалъ. Лав лам яхузгьу, яни, лав лам ямнагьу минас сукъут, фаллавму, гӀайибила, гьединан адабалда муридги улев вукӀун, муридасда тӀаде бачӀулеб балагь нахъ чӀвачӀунани гьемахалъ, гьеб лавм, гӀайиб жиб букӀулила устарасда. Устарасда нилъ адабияб куцалъ и шартӀ буго, адабияб куцалъ, бихьизабураб куцалъ. Гьеб буго устарасухъе ине ккулеб къагӀида, зияраталъ букӀа, хъулухъалъ букӀа, цинги букьараб цугидаб ишалъ букӀа. Ва гьелдаго релълъараб къиса хъвалеб бу ШугӀайбу багинияс тӀабакъаталдаги. 153 абилеб страница нижехъ бугеб тӀабакъаталъул нусха халабун. Гьебги ккула, цинги Аль-Жами абун бергьарав накъшубандияб тӀарикъаталъул устарасул таржама рехсулеб бакӀалда, ай гьесул гӀумруялъул бицулеб бакӀала. Гьеб бицулеб буго, аш-шейх Багьауддин ГӀумар, къуддиса сирруяс, Багьауддин ГӀумар абун тӀарикъаталъул устарас бицулеб бу, цинги аш-шейх Жами абун тӀарикъаталъул устарасе букӀанила Аллагьасул фаналъи, цинги: «Ва руббама кана янзуру нахӀвал гьава», тӀатӀала зубалазде балагьулаанила цин-цин гъов, балагьиялъул гӀаламатги букӀанила, гӀадамаз Аллагь рехсулаго, гьел гӀадамазул хӀухьлаздасан рахъулел малаикзаби жинда рихьун балагьулаанила гъов зубалазде хунин абун. Багьауддин ГӀумарица бицулеб бу, къуддиса сирруяс, къасату жинца къасд гьабунила къарията Жафара абулеб русулъе, лисухӀбатигьи, гьесдехун гьалмагълъи гьабизе, ай Мавлана Аль-Жамидехун. Ва гьесда аскӀуб жамагӀатги бачӀанила мин агьлил балад, шагьаралъул агьлуялдасан. Ва гьесул гӀадаталдасан букӀанила жинца цӀехулеб вачӀанщинав чиясда шагьаралдасан ва шагьаралъул хабаралдасан. Гьеб нухалъ жив гьесухъе арамахалъ, жиндир гӀадат букӀухъе гьецӀеханила жив-живасда гьеб хабар шагьаралдасан, цинги шагьаралъул ахӀвал-хӀалалдасан. Жив-живас бицанила жинда жаниб бугебщинаб жо. Цинги гъос жинда цӀеханила ахиралда, цинги жиндехун абунила гъос: «Дуда щиб бихьараб?» абун. Цинги ха: «Дуда щиб рагӀараб?» абун. Жинца абунила: «Ма адри мал хабару ва ла а'рифу шайъан», жинда лъаларила хабарги, ва гьединанго жинда щибго жуги лъаларин абун. Хадубги гъос абунила Мавлана Аль-Жамица: «Фама раайта фи тӀарикъ», нухда щибила дуда бихьараб жиндихъе вачӀулагойин абун. Къулту, жинца абуна: «Ма раайту шайъан», щибго бихьичӀо. Факъала, цинги гъос абуна, Мавлана Аль-Жамица бергьарав тӀарикъаталъул устарас: «Янбагъи ликулли ман яхӀдуру гӀинда вахӀидин минал фукъара», устарзабазухъе вачӀулев чиясе рекъулила, «ан якуна гьаказа», гьав, цинги Багьауддин ГӀумар гӀадинан жив вукӀине щибго бихьуларевлъун, вукъуфул къалбиги, хӀудурги, адабги жинца цӀунун устарасухъе вачӀулевлъун. «Ла якуну лагьу хабарун гӀан ахӀвалил балад», жиндие шагьаралъул ахӀваласан хабар гьечӀевлъунги, «ва ла яра шайъан», щибго жо бихьуларевлъунги. Цинги гъос ахӀанила байт, шигӀру: «ГӀалликъ фуадака бил хӀабиби муваххӀидан», дуца дур ракӀ хурхизабейила дуе вукьулесдехун гьев цо гьавун, цоги жо дуда бихьичӀого. «Вагъмид гӀуюнака», дуца дур бер къанще мугӀридан, «гӀан гъайригьи», цогидалдасан мун вуссун. Гьабги кӀвар бугеб рагӀи бу, хадубехун ХӀасан устарас рехсезе бугеб байталъеги, ихласги махӀаббат, ракӀбацӀцӀалъиги, рукьиги камилаб куцалъ гьабун, Мун вукӀайила, устарасдехун дуца хъулухъ гьабиялъе зиярат гьабулаго, яги дур чӀумазул вирдазул иш гьабизе мун улаго, дуца ихласги, махӀаббатги, рукьиги устарасдехун камилаб куцалъ гьабулевлъун. Баркат щвей тӀалаб гьабун гьедин вилълъа мун нухда, баркат щвей тӀалаб гьабун гьедин вилълъайила мун нухдайин абун. Гьабги кӀвар бугеб байт буго жакъасеб къуялъ ругел муридзабазе, тӀуцебе дие, хадуб нужее. Нилъеда лъазе ккола, устарасе хъулухъ гьабизе улаго муридас гьеб хъулухъ гьабиялъе жинца кквезе бегьулареблъи цо жиндиего карьера гӀуцӀиялъе, цӀар щвеялъе, цогидазда цеве жив цӀакъав гьавиялъе, цинги устарасдехун гӀагаравлъун хӀаялъе. Гьаб заман ккола устарас аскӀов чӀунгицин чиясда сурат бахъизе бегьуларев заман, хехго гьеб сураталда нахъасан гӀемер-гӀемерал жал гӀадамаз тӀалаб гьарулел. Гьеб абуна къуддиса сирру СагӀид афандияс, машгиталда жаниб гӀалимзабазул данделъи гьабулаго, киналго ракӀарараб бакӀалда, чанги жиндир цӀар бугила гӀадамаз хӀалтӀизабулеб жодор хасал мурадазе. Ва бицизеги бицана къиса сабабал хъваялдасан жиндихъе цояз чи витӀиги, жинца гъосие кьураб жавабги. Гьебги кӀучезе рекъуларо. Гьелъ хъвалеб буго ХӀасан устарас къуддиса сирруяс хадубехун цо чанго страницаялдаса нилъее бачӀине бугеб хадубги, муршидасе хъулухъ гьабиялъул адабал абулеб бакӀалда гьадинараби. Муршидасе гьабулеб хъулухъ хидматалдасан щибниги гӀиваз-гъараз, ай пайда тӀалаб гьабуге дуца, къурбат, футухӀ, вилаят, ай гӀагарлъизейин Аллагьасде, цинги цо хӀакимасде щвезейинан, масалан, мисал хӀисабалаха, нилъер мурад букӀине ккола цохӀо Аллагь разилъи, Аллагь разилъи, гьеб бу нилъер мурад. Аллагьас нилъ гӀагар гьаруниги, гьаричӀуниги, гьеб буго нилъер мурад Аллагь разилъи. ФутухӀ, гьединанго дуе цо фатхӀу рагьизейин. Цинги валилъи щвезейин, щибго гьел гурелниги, гьел гурел цогидалги дуца тӀалаб гьабугейила. Дур черхалъе мунфагӀат хал гьабугеян бугин, дуца дур черхалъе щибго файда хал гьабугеян бугила тӀухьдузда хъван. Нилъер гьаб заман ккола гӀасрул ананият, гӀадамазул ана абулеб жо кьараяб заман. Гьелъ нилъеда кинавниги чи вихьула цевехъанлъиялде хъарулев, хъулухъазде хъарулев, кинасего макъамал къварагӀун, диналда рукӀа гъол макъамал, даражаби, дуневиял ишазулъ рукӀа гъол макъамал. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда нилъ гьеб киналдасанго гӀицӀлъизе кколеллъи, нилъеца гьабулеб жо Аллагьасе гӀологи гьабизе кколеблъи, нилъее Аллагьас кьураб нигӀматалдасан нилъее файда бусизе къварагӀанани. Гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо. Ва гьаниса нилъеда лъазе ккола цоги. ХӀасан устарас къуддиса сирруяс абухъе, ихласги махӀаббат камилаб куцалъ гьабун, дуцайила ихласги ракӀбацӀцӀалъиги, махӀаббат рукьиги камилаб куцалъ гьабейила. Нилъеда лъазе ккола накъшубандияб тӀарикъаталъул усулал рукӀи, аслаби. Усулул фикъи, фикъиялъе аслу бугеб киниги. Накъшубандияб тӀарикъаталъул усулаздасан ккола кӀиго аслу. Гьеб рехсулеб бу Халиду Багъдадияс мактубаталда. Гьеб рехсулеб бу Силсилатул Хаважаканалда. Гьеб рехсулеб бу цогидал щинал тӀарикъаталъул тӀухьдузда. Халишасул мактубаталъул 43 абилеб страницаялда рехсулеб ккола. Ва линнакъшубандияти къаддасаллагьу тагӀала асрарагьум, накъшубандиязейила, Аллагь жодор сирру бацӀцӀад гьабеял, аслани асилани, кӀиго аслу буго. Ман угӀтӀиягьума, щив чи вугониги жиндие гьеб кӀиябго аслу кьун, факъад угӀтӀия кулла шайин, кинабго жо жиндие кьурав кколила гьев. Щибха гьеб кколеб кӀиябго аслу? ТӀуцебесеб ккола камалу иттибагӀи Наби саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Камилаб куцалъ аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвилълъи бу, жиндир хӀаракабазулъги, чӀеялъулъги, гӀибадатазулъги, гӀадатазулъги вал мугӀамалат, бича-хисиялъулъги. Гьеб рехсулеб буго гьаниб Халишас къуддиса сирруяс, кама марра, цебехун увухъе абун. Ва гьаза гьува аслу тӀарикъати сахӀаба радияллагьу гӀанхум, гьаб бугила асхӀабзабазул тӀарикъаталъул аслу. КӀиабилеб аслу гьес рехсулеб бу Халиду Багъдадияс къуддиса сирруяс махӀаббату шейх ал-Камил. Цинги камилав устарасдехун дур махӀаббат рукьи букӀи бу, аллази гьединав гьев устаргийила, якуну жив вукӀулев васитӀатан байна Аллагьи ва байна гӀибадигьи, Аллагьасдаги лагъзадеридаги гьуркьу васитӀалъун, гьуркьучилъун, фи тагӀлимигьим, жинца гьезда малъизе Аллагьасул лагъзадерида, динагьу, дов Аллагьасул дин. Ва гьадил махӀаббат, гьаб рукьи, гьия аслун лижамигӀил камалат, кинаниги камиллъабазе аслу бугила гьеб рукьи, ид ла яхӀсулу лагьу итӀагӀатун илла бимахӀаббати аттабигӀати лимахӀаббатиллагьи тагӀала, гьесие хӀасуллъуларила хӀакъикъаталда мутӀигӀлъи жиндилъ рукьи букӀун гуруго жиндир устарасдехун, гьеб устарасдехун бугеб рукьиги жиб нахъбилълъулеб бугеб Аллагьасдехун бугеб рукьиялда. ШагӀирас рехсухъейилан Халиду Багъдадияс хъвадулеб бу, ТагӀсил Илагьа, гьал байтал ал-Имаму ШафигӀиясде гӀунтӀизарун диваналдаги рехсун вуго, радияллагьу гӀанхуясде, ТагӀсил Илагьа, мун Аллагьасе гӀасилъулев вугила, ва анта тузгьиру хӀуббагьу, дуца Аллагь вукьулин абун загьирги гьабулеб букӀун, гьада ла гӀумри фил фигӀали бадигӀу, гьабила жиндир гӀумруялда хӀаги загьираб жо бугила дуе гьев Аллагь вукьунгутӀи. Лав кана хӀуббука садикъан, дур рукьи ритӀухъаб букӀаравани Аллагьасдехун, ла тӀагӀатагьу, мун гьев Аллагьасде мутӀигӀлъизе вукӀана, иннал мухӀибба лиман юхӀиббу мутӀигӀун, вукьулев чи вукьулев чиясе мутӀигӀав вукӀулин абун гьеб бу Халиду Багъдадияс хъвалеб. Нилъеда лъазе ккола гьанисан, тӀарикъаталъул устарзаби ругунани, цо устарас жинда хадур тарал, жив-жив устарасул муридзаби жив-жив устарасда аскӀур чӀезе кколелъи, жодор жодое тарбия гьабулев устарасдехун рукьиги камилаб куцалъ букӀине кколеблъи, гьелъ нилъеда лъазе ккола. Гьав устарасул тарбиялда вугев мурид дов устарасухъе и адаб те бугеблъи, накъшубандияб тӀарикъаталъул аслу хвезабиги, Халиду Багъдадиясул рагӀиги букӀун къуддиса сирруясул: «Ман гъайяра усулана, фалайса минна», тӀарикъаталъул аслаби хисизабурав чи жододасан гьечӀин абун, нилъ хӀинкъизе ккараб жо гьеб бу. Гьав мурид, гьав тӀарикъаталъул устарасул тарбиялъулъуги гьаб рахъалда дувехун цӀацӀцӀадизе биччаларо, дов устарасул тарбиялда вугев мурид гьанивехун цӀацӀцӀадизе виччаларо, гьав устарасе дов устар вугев рахъалде ун тарбия гьабизе биччаларо, дов устарасе гьав устар вугев рахъалде ун таваджугьал тарбия гьабизе биччаларо. Гьеб гьаби ккола накъшубандияб тӀарикъаталъул истилахӀ аслу хвезаби. Гьеб хвезабунани накъшубандияб тӀарикъатго хулин абизе бегьула, гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо. Нижеда рекӀеда совларо, нижеца Хуласатул Адабалъул дарс цӀалидал ЧӀикӀаб, хъатмуялда цебе, хъатмуги лъугӀун къватӀиве улаго къуддиса сирру СагӀид Афандияс абуна чӀезеги чӀун. Жакъа цӀалараб гьаб дарсила Хуласатул Адабалъул кутакалдасан кӀвар бугеб дарс бугин абуна гъос. КӀвар бугеб дарс. Жиндихъе рачӀулила цо-цо муридзаби, жалин цо фуланаб шагьаралда цо фуланав устарасухъе ине бегьилищин абун. Жинца гъозда щибилайилан абилеб, унгейиланищила жинца абилеб, гъозда гъо мекъсаги бичӀчӀулеб. Мисал бачана гъос. Цо делектор совхозасда гъуркь вугев хӀалтӀухъан вугунани, гъов делектор совхозас гъосул хӀажатги тӀубалаго, гъов делектор совхозасдасан тӀалабги гьабичӀого гъов цогидасухъе анани, дос абиларищила: «Я, дир вац, дур директор совхозас дур хӀажатги тӀубалаго, мун дихъе ще вачӀарав?» – абун. Яги цоги мисал бачулеб буго нужее, тӀадехун цоги бичӀчӀуларев чиясда бичӀчӀизе. Цо директор совхозас тарал гӀухьби руго, мисалалъе бусани, лъабго вехь вуго. Жив-живасда цере рикӀкӀун кьурал чахъабиги руго. Гьал чахъаби лъугьана дов цо вехьасул рехъалъе лъутизе, дов цояв лъугьана гьав цоясул рехъалъе лъутизе, гьав цоясул лъугьана гьав цоясулалде ине, гьав вехь лъугьана дубехун вехьлъи гьабизе, жиндир рехъенги тун, дов лъугьана гьанибехун гьабизе. Гьединан колхозалъул гӀияе кьулеб тарбия, гъол хьихьи лъугьули? Лъугьуларо. Лъугьуларе маха нилъги рукӀине бегьуларо, хӀакъикъаталда Аллагьасде улеб нухалъулъ нилъеца базар хӀалеллъун. Жакъасеб къуялъ гӀемер рагӀула. Мисалалъе бусани, мода хӀисаб лъугьун букӀун, шоу хӀисаб, квеш цинги бихьаниги, шоу хӀисаб лъугьун букӀун. Чанги тӀалиб, дун гьаб анкьица фуланав устарасухъе инев дежурствоялъе, гьаб цо анкьица фуланасухъе, гьаб цо анкьица гьав цоясухъе, гьебго заманиялъ мадрасаялда жанив мутагӀалимлъунги. Нуеца халабе, я гъол устарзабасан щуларо гъосие пайда-баракат, я гъол мадрасаялдасан щуларо. Ще? Мадрасаялъул вакъфуги кванан, цинги дуве-гьаниве жив хьвадари, гъоб вакъфу хӀалаллъилищ гъосие? Гъобги хӀалаллъичӀого, гъобги кванан, устарзабазухъ сверунин абун фуюзатал чвахилищ гъосде? Гьелъ мурид жив вукӀине ккула жив вугеб бакӀалда, жив вугеб больницаялда чӀаравлъун. Жакъа гьаб больницаялда вуго цо къве лечение абулев, цинги хадув цоги, цинги шагьаралда бугеб больницаялда вуго хадусеб къуялъ яги хадусеб анкьица, хадув цинги цоги шагьаралда, цинги ха, бугеб больницаялда вуго, одновременно цадахъ жинца цо базар хӀалев, нилъеда лъазе ккула гьединан лечениел чи хвалде вачулевлъи. Гьелъ больницабахъ вукӀула унтарасе хасав лечащий врач абун, хасав врач, цугидал тухтерзаби гъура ругониги. Хадуб бицана, къуддиса сиру, СагӀид Афандияс хатмуялдаса вахъунулаго. Энхолиса Мансури МухӀаммад, къуддиса сиру, гьес абуна, гьев Мансури МухӀаммад жинда лъалароанила Бадрудин Афанди чӀаго вугеб заманиялъ, гьев хун хадув гурони живги гьевги дандчӀвачӀинги абуна гьес. Жиндихъе вачӀизеги вачӀичӀила, вачӀунги гьес щибила жиндихъе гьабилеб, жиндирго устарги вугеб махалъ, гъов жиндихъе щиб гьабизейин абуна, къуддиса сиру, СагӀид Афандияс. ХӀамзат устар хванила, къуддиса сиру, накълулъанила, жив гьесухъе инчӀого, жив ГӀабдулхӀамид Афандиясул, къуддиса сируясул, муридги вукӀун. Хадуб абуна гъос Мансури МухӀаммадидехун ишараги абун, къуддиса сируясдехун, гьалъ гьадинав вукӀизе кколила мурид, жиндир устарасул тарбиялда чӀарав, дуве-гьаниве цӀацӀадичӀого. Живго Мансури МухӀаммадилги рагӀи, къуддиса сируясул, нилъеда чангиязда рагӀула. Жиндир хъизамалъ, къуддиса сиру, СагӀид Афандиясул тӀехь цӀалулаго, жинца халалъун ккедал гъолда абулаанила гӀелин гьанжи, къайин гьебин абун, жиндир устарасдехун рукьи жиндир дагьлъизе гурила хӀинкъун. Жакъа нилъер гьезего гьечӀеб рукьи нилъеца щван бачидал, нилъее устарзабасан жо хӀасуллъизе рес буги? ГьечӀо. Къукъаби кӀудулъула, асар дагьлъула, жамагӀатал гӀемерлъула, гьайбат дагьлъула. Нилъеца гьелде биччазе рекъуларо, гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъеца нужее гьанжи цӀалулеб бу тӀарикъаталъул устарзабаз гьелдасан хъвалеб бугеб жо. Ал-Имаму ШагӀранияс Ал-Анварул Къудсиялъул 90-абилеб страницаялда хъвалеб бу гьадинал рагӀаби. وقد أخبرني, жинда бицана, شيخنا الشيخ МухӀаммаду Шанавияс, рахӀимагьуллагьу тагӀалаяс, цо къуя жинца абунила жиндир устар МухӀаммад Саравиясдехун. مرادي, жиндир мурад бугин, أن أزور الشيخ الفلان, цо фулана устарасдехун зиярат гьабиин абун. فعبس الشيخ في وجهي. Жинца абидал, дов жиндир устар МухӀаммад Саравиясул гьурмал кьер хисанила, ай гьумер букьанила. Ва къала гъосги абуна жиндехун: «Я МухӀаммад», ай цинги МухӀаммад Шанавиясдехун, ал-Имаму ШагӀраниясул устарасдехун, къаддасаллагьу асрарагьум, «Иза кунту ла укфика», жив ватани дуе гӀей гьабуларевлъун, «факайфа иттахазтани шайхан лака», кинила дуца жив дуе устарлъун ккурав, мун дуе гьанивеги цӀацӀадулев мун цинги вугунани? Къала МухӀаммад Шанавияс абулеб бу рахӀимагьуллагьас ал-Имаму ШагӀранияс рехсухъе: «Фамин заликал явм», гьеб къуялдаса нахъе, «ма зурту гъайрагьу хӀатта мата», гъов хвезегӀан жинца цуниги устарасдехун зиярат гьабичӀила. Ва гьединго Ал-Анварул Къусиялъул 357 абила страницаялда хъвалеб ккула: «Алла язура ахӀадан мин ашяхил гӀаср», муридасул адабасан ккулила, живуге заманиялъул устарзабазул цунигиясдехун зиярат гьабунгутӀи жиндир тарбиялъул устарасдехун гуруго, «илла биизни шайхихи», жиндир устарас жиндие изну кьураб махалъни хутӀун, сарихӀан-сарихӀияб куцалъ, баянаб куцалъ дуца фуланасдехун зиярат гьабунищин абун, яги гьабейин абун, ав тагӀридан, яги баккабахъи гьабураб махалъни хутӀун, «валав кана заликал мазур», дов зиярат гьабулев устар вугониги, «мин акбари асдикъаи шейхи», жиндир устарасул, тарбиялъул устарасул чӀахӀиял гьудулзабасан, гьалмазабасан. «Фа инна мин шартил мурид», муридасул шартӀалдасан ккула, «ан ла якуна лагьу илла шейхун вахӀидун», жиндие цо устар вукӀи. Гьеб бугила муридасул шартӀалдасан. МухӀиддин ибну ГӀарабияс абулаанила, дуве гьаниве устарзабазухъе хьвадулев чиясда муриду мушрикин абун. Муридул мушрик, кӀиго лъабго Аллагьасда гьоркьоб цо гӀалам букӀулареб киниги, ШагӀранияс хъодулев, кӀиго чи, лъабго чиясда гьоркьой цо чӀужу йикӀуларев киниги, кӀиго лъабго устарасда гьоркьов муридги вукӀуларила. Амма дов цояв устар вугев рахъалда бугунани исламалъул цӀунулел бакӀал, гьел гуреб цогидаб доб цӀунизе, гьеб иш батӀаяб жубу. Амма хас абун ният гьабун, гьав устарасухъе, дов устарасухъе, гъов устарасухъе, гьел жал муридзабаз хӀазе бегьуларо. ХӀажат ккун бугунани, дов устар вугеб бакӀалда муридзабиги дагьал рукӀун хӀинкъи бугунани, дов устар гьав жиндир устарасе кумекалъе вугев вукӀият цу иште букӀине, амма жал-жал устарзабазул цинги гӀемерал муридзабиги рукӀун вугев хӀалалъ, гьаб рахъалда вугес дубехун бетӀер бегьи, доб рахъалда вугес гьанибехун бегьи, гьеб ккула жинца, гьединги жиндир бугедай гьечӀодай абун лъалареб рукьи жинца хьвагӀезаби. Гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо. Щегурелъидал, нилъеца цебеги бицунана Халиду Багъдадияс сапар бухьидал, ГӀабдуллагьи Дагьлавиясухъе дуве улаго лъагӀел нухда бахъанила дос, гьебмахалъги лъелго, 1000 батӀел гъачагъалги нухда, нахъвуссулавги лъагӀел баларищха, кӀиго лъагӀел? Жакъа нилъер рукьи дозул рукьуда данде ккун гьечӀин абун цуяв гьеданигицин, кафарат ккеладай ккеларудайин абун щаклъизе бевулев хӀал буго. Гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо. Хадубги хъодулев ал-Имаму ШагӀранияс гьебго 357 абилеб страницаялда: «Ва бианнагьу ма къасаду», цо-цоязда ккезе бегьула, гьав устарас дувехун гьукъи как будто цо жиндиего жамагӀат кквейин абураб магӀна, гьедин кколезе баян кьулеб буго: «Ва бианнагьум ма къасаду бимангӀил мурид», хӀакълъунго гьел ругила, жодоца къасд гьабичӀеллъун мурид нахъчӀваялдасан, мин зиярати гъайригьим, цогидазде зиярат гьабиялдасан, илла хавфан гӀалайгьи, гъо муридасда жал хӀинкъунго руго, мин тазалзули игӀтикъадигьи фигьим, гъо муридасул игӀтикъад жиндир тарбиялъул устарасул чӀвачӀвадиялдасан, фала юфлахӀу гӀала яди гьаза, гьебмаха я гьасул хъатикьоси пайда щоларила, вала гӀала яди гьаза, я гьав цуясул хъатикь щоларила. МухӀиддин ибну ГӀарабица абулани хъвалеб бу ал-Имаму ШагӀранияс: «Ва кам фасада мина зиярати муридун», гьел зияратаз чанила муридзаби жал фасад гьаричӀел абун. Чанила фасад гьаричӀел? Суратул АхӀзабалда бугеб аят нилъее киназего баянаб ккула: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ма жагӀалаллагьу лиражулин мин къалбайни фи жавфигьи», Аллагьасила чиясе гьабичӀила кӀиго ракӀ жиндир жанисеб рахъалъулъ, цо гьав устарасе, цо дов устарасе. Гьелъ рокьуда бараб жо буго кинабго, муридзаби ругьунлъизе ккула жодоца жодор рокьи жодор устарасдехун буссизабун. Гьеб буго нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги вединанго лъазе кколеб жо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги нилъеца тӀарикъаталъул истилахӀ цӀунизе. Амма тӀарикъаталде лъугьана, вачӀана, ана, щибго отчёт гьечӀо гъосул гьабулеб жоялъул, гьесул мисал буго жакъа фаризаяб как балеб гӀавамазул мисал, гьезда гурелъун цо-цо варагӀ-такъва гьечӀел, цо-цо цӀаларал абулезулги, цинги бекерун балеб, кӀанцӀун балеб, я рукну, я шартӀ жодоца цӀуничӀого. Гьедин нилъеца какги базе бегьуларо, гьедина нилъеца тӀарикъаталъул устарасул тарбиялъулъе лъугьиндал истилахӀал тун, правилаби тун базарги хӀазе рекъоларо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъее бихьизабураб куцалъ цересел чӀахӀи-чӀахӀиял тӀарикъаталъул имамзабаз, гьеб нухда рилълъине. ГьечӀунани, нилъеда лъазе ккула, муташайихал ккула жодор каналго гьечӀел чи. Амма хӀакъикъияб силсилатги букӀун жодоца истилахӀ цӀуничӀел чи, хасго усулал цӀуничӀел чи, гьел ккула жодое канал бугел чи, амма канал жодор батӀа-батӀияб чӀахӀалъ, гьединго истилахӀ цӀунунгутӀиялъ, бидгӀабаз бацарал чи. БатӀалъи гьечӀо, гьасиеги лъин щуларо, дов цоясеги лъин щуларо, магӀнавияб лъин, файз жинда абулеб, жодоца ракӀал чӀаго гьарулел. Гьелъ нилъ рукӀизе ккола нилъеца кӀванагӀан мухӀканлъи гьабулеллъун, цӀуни гьабулеллъун, рекӀеде ккара-ккарас тӀарикъаталъул цӀаралда, шаригӀаталъул цӀаралда, гӀакъидаялъул цӀаралда рекӀеде ккара-ккараб жо гьабизе лъугьинчӀого. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги нилъеда битӀун бичӀчӀизе ва бичӀчӀаралда нахъ нилъ рилълъине, ва битӀун бихьизеги ва бихьаралда нилъеца гӀамал гьабизеги. Нилъеца нилъер дарс гьаниб тулеб бу. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Ва саллаллагьу гӀала саййидина МухӀаммадин ва гӀала алигьи ва сахӀбигьи ажмагӀин.